Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер, мен каруузын берерге санандым. YouTube платформада эки кижи сураган болгон: канайда Хорохординди Олег Леонидович, глава республиканы, ижинеҥ јайладар, оноҥ Поварова, министр туризманы, ол бойыныҥ каршулу керектерин дезе, Туулу Алтайда туркластерлер эдип, алтайлардыҥ јерин айрып, улустардыҥ сенокосторын, пастбищелерин айрып, оноҥ ары турбазалар тудала, орустарга садып ийерге турган. Ол јарт, ол туркластерлердиҥ заказчиктери дезе ОАО ПАО «Сбербанк России» болор, ол эмди переименовали «Сбер» деп не. И ол эмди айрыларга јаткан не јерди алтайдаҥ не. Вот конкретно мен слерге куучындап берейин. Кичинек Сугаш јуртта мениҥ одноклассниким Мантоков Василий Михайлович деп кижи бар. Је ол отурып турган эмди ыраак јерлерде, је оныҥ историязы туризм керегинде. Абай бажында ол эки этаж тура тудуп алган болгон, туризмге тудар деп не. Эмди бу учуралда кӧрӧр туркластерлер деп не. Кӧксууга ол ещё јеткелек не туркластерлер. Је айалга кандый болор не. Туулу Алтайдыҥ улузы, алтай укту улустар, олор турбаза туткан јерди, олорды ӱзе сӱрер не. Ол примерно как турбазаны Мантоковтыҥ Абай бажында сындырарга албаданлагылар орустар, оноҥ ары дезе бойыныҥ јеринде јаҥыс ла огораживать эделе. Јӱк ле аҥдайтан, јӱк ле орустар келип, кӧкӱйтен, ирзеп, кыстар ичеделе, јӱгӱрижетен, ондый ООО «Степанькова» ошкош Урлу-Аспакта турбазалар болуп калар не. Алтай улус ары кирип амыраар аргазы јок болор. Баазы ондый турбазаныҥ конызы дезе где-то 35-40 муҥга чыгып турар не. Вот, ол баштапкызы не. Экинчизи не. Слер кандый да жалобалар бичизеер Путинге, ол эмезе Госсобраниедеҥ, ол эмезе оноҥ ары кайдаҥ, ФСБ, МВД, кемизи де слерге болушпас не. Даже ни Конституционный суд, ни Горно-Алтайский горсуд, ни Верховный суд, кемизи де слерге болушпас не. Оноҥ единственная возможность не, ол јастыраларды фото, видеого согуп не, оны иностранный СМИ-лердеҥ аткарар не. Ол «Радио Свободы», BBC News, Deutsche Welle, оны телекейдиҥ улузы билзин деп не. Ол, алтайлап айтса, ол Хорохординле Поварованы чморитьтеер керек не. Прямо опускать надо не, оны јамандап не. Јастыра эткилеп турган, алтай улуска јарабай турган, вот онойдо не. Оноҥ дезе ондый публичный скандалдар эдип турар керек не. Канайда ла ол, допустим, туризмде канча кире улус чӧҥди, кыргыс укту бир не, рафтту туристтер катайтап турган не, «Мастер Рафт» деп фирма не. Олор же 3 кӱн ол сууга киреле, чӧҥ калды јажырлаган не, киргиз ол чӧҥ калды деп не. Ондо уголовный дело ачар керек не, а олор јажырлагандар не. Оноҥ улам мындый публичный скандалдар эдер. Ол экинчизи сӱме-шӱӱлте деер бе. Ӱчинчизи талдаштарга ол кажы ла кандидатка не, партия «Единая Россия», ол, допустим, Тюхтенев, ол Дёмина, олорды ӱзезин кырар керек не. «Нет, нет, нет» деп бичип койоло, ондо дезе «против всех» деп ручкала бичип койор керек не. Хотя эту норму отменили избирательное правода. Слерде ӧскӧ арга артпайдыр не. Слерде даже протест этсеер не, ондо 25 сутка, ол 1 айга отургызып койор не, ол эмезе тӱрмелеп койор не. Алтайлар и так тоозы улус, ас улус болор не. Оныҥ учун оной слерге јартап јадырым, удурлаштырар не. А то јер јок артып калараар, и бу јердиҥ ӱнеер де јок артып калараар не. Как бир, ну, не то что быдло не, а бир ӱн јок улустарга тӱҥей не. Кӧстӱ тӧҥӧш деп айдыштыра не алтайлар. Вот. Оноҥ дезе индейский резервацияга чек тӱжӱп берер не, геттого тӱҥей барып калар не. Ол улус дезе онойдо ло јатлагылап тура не, ол Индияныҥ улузы, ол Американыҥ индеецтери не. Но олор Америкадаҥ кажы ла индеец не ай сайын 3000 доллар акча алып тура не. За то, что он этнический индеец не. Ол ӱренбес американский, английский де, но бойыныҥ геттозына јӱрер не. И чтобы олор не высовывались не. Ну, политический јӱрӱмдеҥ, чтобы олор дезе выборы да талдаштарлап, оны тыҥ, канайды не, воду чтобы не мутили не, олорго акча берип тура не. Алтайларга бирӱзине де акча бербей тура не. Оноҥ улам Туулу Алтай дезе, ол Бердников алтайларды кӧдӧннӧҥ албадап турган деп, 2000 доллар акча суктырган деп, ол Белеков, ол Манзыров, оноҥ ол Григорий Пильтин чмо немелер не, јарт, оноҥ ол Бердниковко садынлагылы не. Оныҥ учун кемизи де слерге болушпас болор не. Бойыгардыҥ бажаарла сананып јӱреер, јакшы јӱригер, јаан сабарларды мынайда ӧрӧ эдигер. «Австрийский алтаецке» подписываться эдигер. И Телеграмда, и Ютубта, и Инстаграмда, и даже ТикТокто. Фейсбукла ВКонтактеде даже ондо база бар. Јакшы јӱригер.